Chéma ko'ág̃a che ayvúta sobre ore reko, mba'éichapa ore ko'ápe roiko, mba'épa rosufri araka'e, jypýrõ ko'ápe roju hag̃ua. Ha'éva che amombe'úta ko'ág̃a pavẽ pendu hag̃ua, mamo mamo tekoa rupi pendu hag̃ua, che ramyminokuéra. Chéma che rery juruápe Gerônimo Kunumi Vogado. Che rery ha'érami. Ha'éva che ko'ág̃a ramo ambohasáta pendéve ayvumi pavẽ pendu hag̃ua. Mamo mamo jaikomiha rupi tove péchami katu táta jaiko. Ani katu ñande reko jaheja, ani katu ñande reko japoi, ko ha'éma añete ñande repy'a, che ramyminokuéra. Ko ha'égui iporãve va'erã ndaipóri. Ha rire ko Ñande Rukuéry oheja araka'e ñandevýpe mba'éichapa jaikomi va'erã. Ani jaje'aiterei juruakuérire. Juruakuérima añete ha'ekuéry oheja voi araka'e, opa mba'e ome'ẽmba chupekuéra opytáva ko yvýre. Ha ñandéma oheja ñande só jajeroky'i hag̃ua, só ñañombovy'a'i hag̃ua opýre, opy rupi, che ramyminokuéra, jaiko'ihápy katu ha'eve va'erã. Ha'éva che ambohasa pendevýpe ko'ág̃a ramo. Jypýrõ ore ko'ápe roju, ndaoreretái roju ápe. Ha ko'ág̃a katu oreretáma, oĩma familia, che ramyminokuéra oñemoirũ'i va'ekue ja oguerekóma ta'y'i, oguerekóma tajy'i, ha ja oreretáma ko'ápe. Péro upeichave reve ore péicha ore roiko. Che ndaipotái che ramyminokuéra ñande rekógui jaheja, ñande reko ani jaheja, ani japoi ñande rekógui. Che ha'e va'e ajerure. Chéma ndapoimo'ãi, che ajeroky. He'i'arãmi ko Tupãkuéra jepe opu'ãmaramo che ajeroky. Che añendu chupekuéra. Ha'érami jaikóvy ha'éma añete iporã va'erã, che ramyminokuéra. Che ha'e va'e ambohasa pendevýpe ko'ág̃a ramo. Ko'ág̃a katu jarekóma yvymi, jareko ñande róga rupi, ñande rogaypy rupi jareko, ñañemitỹ'i hag̃ua, ñande ra'ykuéra, ñande rajykuéra ñamongaru'i hag̃ua oĩmba rei ko'ág̃a ápe. Upéva ñanderehéntema, ñande ñañemitỹ'i va'erã, ñañemitỹrõ mante jakaru'i va'erã, ha'érami jaikóvy ha'éma iporã va'erã, che ramyminokuéra. Pavẽ pendu hag̃ua che ha'érami che ayvu. Jypýrõ ore ko'apy rojecha vai, mba'éichapa ore ko'apy ndipói avati, ndaipóri mandi'o, ndaipóri jety, mba'eve ndipói ápe ore roju hague ko'ápe. Más que fazenda ko ojejogua orevýpe roikomi hag̃ua ko'ápe. Ha'eguépy ko'ág̃a ore roiko. Ko'ápe che ra'y oĩ, oĩ che rajyména, oĩ che rajykuéra. Ha meme ore apy roiko. Ha'e oĩ avei rojecha vai hague, roheja ore rekoha, mba'ete'a y ojejoko, Paraná ojejapo represa, he'iárami juruakuéry ayvu, ha'épy katu ore rekoha ojaho'ipa pe y. Ore kokue renda'i jepe ojaho'ipa, ha upépy ore roiko asypa va'ekue. Ha ko'ág̃a ramo ha'éva ndoikovéi, porque mombyry voi roĩ ore Paranágui. Ko'ápe ore kokue rendami, ore róga rendami, upéicha ore ko'ápe roiko. Ha'e una parte, ko'ág̃a ramo juruakuéry mba'eichaitépa ha'ekuéry oipota jaiko. Oĩma juruakuéry ndoipotái japoi ñande rekógui, ndoipotái ñande jerokýgui japoi. Ha'éva che ndapoimo'ãi, ni ha'ekuéra he'i'ỹre che apensa voi upéva, che ndapoimo'ãi. Kóa ko che ropymi ajeroky, che ramyminokuéra rehápe, che ramyminokuéra sapy'ánte oupa ko'ápe, ha'épy ore ha'érami rojoguerovy'a ko'ápe. Ha una parte, juruakuéry vy'a, ha'éva ma nda'evéi. Juruakuéry omboapýva nda'evéi avei. Umíva ñande rereko asypáva, omoĩ vai ñandéve ñande rekoha, omoĩ vai ñandéve jaikomiha, ñande róga renda, ñande kokue renda, ndajaikovéi tranquilo ha'éva, ha'épy jajepoipáramo. Ha'éva jahejamimíke, che retarãkuéry, juruakuéry vy'a. Juruakuéry omboapýva jaheja'íkena, che ramyminokuéry. Ha'éramirõ mante ko ñande reko imbaraete va'erã. Ñande reko ani ñamokañy. Ñande reko ani jaheja, che retarãkuéry. Mamo mamo pendu hag̃ua che ayvu ko'ág̃a ramo. Namba'epotái avei che penderekuéry pepu'ã'íva pérupi peikóva, mamo mamo tekoa'i oĩha rupi namba'epotái avei che. Ha'érami rupi che ayvumi ambohasa pendéve, pendu hag̃ua mba'éichapa. Mba'éicha jaikórõpa ha'eve va'erã ñandevýpe, mba'éicha jaikórõpa nda'evéi va'erã, ha'éva che aipota pejopy, che ramyminokuéry. Oĩ chamoĩ kuéry, che ma chamoĩ ko'apy. Che ramoĩ he'i chevy pe porque heta che remiarirõ kuéry oĩ. Ore ko'apy che ra'y reve roiko. Ore ndoroejai ore ropy. Ore ndoropoiri ore jeroky. Mborai ore ndoropoiri. Ha'e rami rupi py ndajaexai gueteri mba'eve. Mombyry mbyry rupi mba'épa Tupã kuéra ojapo, heta va'ekue rire mba'épa ojapo. Pexa va'erã ha'e va'e ramigua. Ani ha'e ramigua ñande rupyty ja'ea rupi jajeroky va'erã, ja'ea rupi ñañenduka va'erã ko Tupã kuéra opu'ãma ramo. Porque Tupã kuéra mba'emo ojapótarõ ndaxykuéi ojapo aguã. Aỹ ramo ñanemboaxy gueteri, ñanemboaxy'i gueteri jaiko axy yvy vai re ñapu'ã'i va'e. Ñande re oma'ẽ gueteri Ñanderu yvategua. Oma'ẽ gueteri ñande re. Ha'e ramigua rupi che amombe'umi pendevy, ha'e che ma ko'apy chamoĩrõ ajekuaa. Heta va'ekue jepe che chekuaa chamoĩrõ ko'apy. Ha'e ramigua che amoñendu ko'aỹ ramo pendevy pe. Jypy ramo ore ko'apy roiko axy. Mba'éicharõ pa ore rojerova raka'e ko'ápe. Mba'épa oiko raka'e ore re, ore rekoa rupi. Okaujake'i jurua kuéry omboty, ore róga renda jepe oje'o'ipa, ha'e py roiko axypa. Ha'e rami ojeu va'ekue, ha'e rami'ỹ ma ko'aỹ ramo ore ko'ápe ore ro'y. Ko ha'e ñande ropy, ko ha'e jajeroky aty, ha'e rami oĩ. Che ha'e va'e amboaxa pendevy pe, pendu aguã. Pavẽ pendu aguã. Ñande ndajaiporui va'ekue, ndajajokuái va'ekue tractor. Máke jakopi, ka'aguy jaity mamo jaikomia rupi, jakopi, ha'e gui katu japy, ha'e gui katu ja ñañotỹma. Yvyrakuápe ñañotỹ va'ekue. Ha ko'ág̃a rupi ma ñañotỹ ope máquinape, ijakásope che avati umía ndoikói. Ha mba'éicha oikóta? Ha'ekuéra voi no, he'iarami nomboyguáirõ ni juruakuéra heta vai oñemitỹ mbo'arykére oñotỹrõ jepe, cháke ndokyvéirõ ndoikomo'ãvéima. Apono umíapy ore rojerure Ñanderupe. Primero ore roñotỹ va'erã roguereko avati morotĩ, roguereko avati tupi, roguereko manduvi, havílla, arroz, umía roguereko. Primero ore roñotỹ aguã ápe romoĩ péicha romotimbo aguã. Ha upéva Ñanderu jahecháma oĩ mba'épa hína. Roguerojeroky, roguerosapukái Ñanderupe. Upéicha ore ko'ág̃a roiko. Upéva ore rojapo voínte. Cada año upéva ore rojapo upéva. Romboysapy ja'éta péicha. Ygaryrykue romboayvi péicha pe semíllare, roñotỹ va'erãre romboayvipa, ha roguerojeroky. Upépe katu roñotỹ rire peteĩ 4, 5 día haguépe ja okýma osẽ aguã pe avati. Péicha hína ko'ág̃a. Ha juruakuéra katu nahániri, ha'ekuéra katu oguereko voi osẽ porã aguã, pero mediante okýnte avei ko osẽ chupekuéra. Mediante oñotỹmba ha upéi katu oky ha ja osẽ porãma semilla, nda'éi nda'éi ha'ekuéra ojapóva. Ha upéi katu ha'ekuéra tuichapáma oho hína katu, ombohasa pe veneno okakuaa porã aguã, sója ramo upéicha hi'a porã aguã ombohasa péicha veneno. Ha ore nahániri, ore ndoroiporui hína. Ore ñande, orekuéra ore ndoroiporui hína. Osẽ porã va'erã voínte porque Ñanderu oma'ẽ, Ñanderu oñangareko pe roñotỹmi va'ekuére. Upéicha hína ko'ág̃a. Upéva la che amombe'u avei ko'ág̃a, ñañemitỹramo ñanemandu'a va'erã voínte Ñanderure. Nde rérape añotỹ, toéke tosẽ porã'i. Taijaje porãke ko áicha moĩva nde rembiexa rupi jaeja. Upépe ha'ekuéra ohecháma. Upéicha hína. Ore umíagui ndoropoimo'ãi voi. Umíagui ndorohejamo'ãi ore. Siempre ore rojapóta.